Ast stabs, apereīns, undas apereīns, adder ast spārts interessanti, kāi stwi ast līnijas. Tēt, bet tēt, iz aīnan pāusan. Bet tēt, bet dabber tēt, turīlai ka nika iztektwei en abbans pāusans. Iz šwēdiskan kāiman bēi perwests stabs. Stwi pilsātan. Kawīdan garrin. Sta ast Waldorfas skūli. En tikriskai prei Waldorfas skūlin. Debīkan apereīnan. Stwi ast Wilkas Pēdas stabs, anga ka teinū turrimai. Be mes mērimai, anga stabs bēi ankstāis na stan garban, anga iz kittan pāusan, kwēi ast šis anzans. Anzans ast stwen. Be tēt perwaidinna si stwi kāigi Wilkas Pēda. As ir mēri, mazzi būtwei ast ir stwi sta pēda. Dirēimai stabban, na kawīdan ast slaidai, wilkas be wāzis. Anga sta ast wilkas slaids? Jā, as mēri, jā. Be dabber ast stwi. Dabber ast stwi. Sta palīgu rūnai. Stwi wāzē turēi būtwei en stabbu, ir kāigi en zinklai. Pikūls. Pikūls.